Амын еттык, тумгытури! Гым Надяйгым, Надеждайгым. Ынӄэн таньӈымэԓ. Ԓыгъоравэтԓьамэԓ-ым Ареӈайгым. Тури-ым? Гыт микигыт? Гым Нываны, ԓыгэн Ӄуԓтын Тыӈанӄэргав. Тыӈанӄэргав. Ии. Кита-ым гыт. Ԓыгэн Роԓтываԓ, таньӈымэԓ-ым Миша. Ӄоԓё, аны ӄун гыт-ым? Гым Кэвӈэвыт, таньӈымэԓ Рая. Ыннин. Гыт-ым микигыт? Аны ӄун, гыт-ым микигыт? Гым Аннайгым русиԓьымиԓ, ԓыгъоравэтԓьамэԓ Эрэӈэ. Кита гыт. Володяйгым. Ԓыгъоравэтԓьамэԓ? Ии. Оравэтԓьамэԓ Уԓтигым. Аны ӄун, кита гыт. Гым Ларисайгым, Тысӄынтоӈа. Аны ӄун. Кита, ԓыгэн ымыԓьоморэ ӈутку ваԓьыморэ. Так, ԓыги мытыԓгынэт. И кита еԓымԓяв игыт вай мытратвыӈын. Сыгайыткынык мынԓемык. Янор ыннин вай: ԓ, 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 ԓ. И ыннин, вэԓынкыӄунэтури. Ныппыԓюӄин нэнэнэӄэй нытэргатӄэн миӈкыри? Ӈа, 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 ӈа. Ыннин, ии. Вэԓвын ӄуԓиԓьэтыркын миӈкыри? Ӄо, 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 ӄо. И ыннин вай, ии. Ымыԓьо ынӄэнат мургинэт буква ԓыгъоравэтԓьэн. Ӄоԓ еԓымԓяв. Янор гым, ынкъам тури. Вай, ӈотӄэн вай: раръа, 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 ръапыӈыԓ. Кита тури. Раръа, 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 ръапыӈыԓ. Ии, ыннин вай. Ӄоԓ: ро. Ымы тури. Роръо, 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 ныръоӄэн. И кита ӈотӄэн ԓымӈэ мынытвын: ныръоӄэн. Ыннэн, ӈирэӄ: ныръоӄэн. И ру. Ыннэн, ӈирэӄ: руръу, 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 ръунтэтык. Ръунтэтык, ынӄэн этки. Кита ӈотӄэн вай: ры. Ыннэн, ӈирэӄ: рыръы, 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 рыркатъоԓ. Ԓымӈэ мынивмык: рыркатъоԓ. Рыркатъоԓ. И рэ. Ыннэн, ӈирэӄ: рэръэ, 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 чвиткэръэт. И ԓымӈэ мынивмык: чвиткэръэт. Ии, амын. Ри. Ыннэн, ӈирэӄ: риръи, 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 ръиԓеӄ. И ԓымӈэ мынивмык: ръиԓеӄ. И мургин йиԓыӄэй еԓымԓяквъэ, ԓыгъоравэтԓьамэԓ тэгнымэԓ мытравэтгавмык. Кита, ӄинэгитэгыткы, гым игытӄэй трэнъэԓгъэ гыннику. Ӄэԓкыԓгыткы, ръэгыннику гым трэнъэԓгъэ. Вай. Нымэйыӈӄин гымнин увик. Нымэйыӈӄин, наӄам эчьыԓьын. Аӈӄагыннэкэгым, эвԓываӈӄытыԓьэгым. Микигым? Ии, ӄэгԓынангэт, рыркайгым. И кита, ӄыгитэгыткы ӈотӄэн рыркы. Ынӄэн аӈӄакэн, аӈӄагыннэк рыркы. Мынивмык: ӈотӄэн аӈӄагыннэк рыркы. И кита вай ԓымӈэ: ынӄэн аӈӄагыннэк рыркы. И ыннин ваԓьын. Ԓыгэн миӈкыри ваԓьын? Эчьыԓьын, нымайыӈӄэнайӈын. Ӈотӄэнат ваӈӄыттэ. Чама ԓевыт нымэйыӈӄин нэмэ. Чама ԓеԓюԓьын. Миӈкыри ваԓьыт рыркат, торгынан ԓыги. Янор мынивмык вай: ӄԓегрыркы. И тури: ӄԓегрыркы. Ӈотӄэн мынынвэтгавын: ӄԓявыԓ. Мынивмык: ӄԓявыԓ. Ԓымӈэ: ӄԓявыԓ. Ии. Ӄԓегрыркы ӄԓявыԓ. Ынӄэн миӈкыри ваԓьын рыркы? Ии, ӄԓявыԓ, ӄԓявыԓ, ӄԓегрыркы. Ыннин вай ратвагъа. И кита ӈотӄэн мынынвэтгавын: ӄԓегрыркы. Мынивмык: ӄԓегрыркы. Ԓымӈэ: ӄԓегрыркы. Ԓымӈэ. Ии, амын. Ӄоԓ вай мынивмык: ӈаврыркы. Ӈаврыркы. Ӈэвысӄэт. Ӈэвысӄэт. Иӈӄун рыркы ӈэвысӄэт ратвагъа: ӈаврыркы. Кита мынивмык ԓымӈэ: ӈаврыркы. Иӈӄун рыркы ӈэвысӄэт. Ваԓёмтык? Ии. Ӄоԓ вай рыркы ынӄэн ӄайрыркы. Мынивмык: ӄайрыркы. Ии, эвыт-ым ӄэчыӄы. Ӄэчыӄы. Ԓымӈэ мынивмык: ӄайрыркы, ӄэчыӄы. И кита ӄынкаԓыроквыткы, миӈкыри ваԓьын ӄайрыркы. Миӈкыри ваԓьын, ӄынкаԓыроквыткы. Ныппыԓюӄин. Ии, ӄайрыркы ныппыԓюӄин. И тэӈуйӈэ аваӈӄыткыԓьэн. Ӈаврыркы нымэйыӈӄин. Ии, нымэйыӈӄин. Мынивмык: нымэйыӈӄин ӈаврыркы. Ԓымӈэ: нымэйыӈӄин ӈаврыркы. Ӄынкаԓыроквыткы: нымэйыӈӄин ӈаврыркы. Ӄԓегрыркы нымэйыӈӄин. Ии, мынивмык: ии, ӄԓегрыркы нымэйыӈӄин. Ӄԓегрыркы нымэйыӈӄин. И ыннин вай. Ӄоԓ вай: ынпырыркы. Мынивмык: ынпырыркы. Ынпыԓьын. Ии, ынпыԓьын рыркы ратвагъа. Ынпырыркы, ԓымӈэ мынивмык. Ынпырыркы. Ынпырыркы нымэйыӈӄин. Ии, мынкаԓыровын. Нымэйыӈӄин ынпырыркы. Ԓымӈэ. Нымэйыӈӄин ынпырыркы. Ии, амын. Ӄоԓ вай. Ункупы, мынивмык. Ункупы. Ии, ункупы ынӄэн пэнвэԓ. Ӈэръагэвэԓьын. Кита мынивмык ӈотӄэн вай. Ункупы ӈэръагэвэԓьын пэнвэԓ. Ии, 2 гивит ынык энмэч варкыт. Ии, ӈэръагэвэԓьын. Кита ӄоԓ мынынвэтгавын, ӈотӄэн вэтгав. Кэгԓючин, ии, ԓымӈэ. Кэгԓючин. Ӈоонко-ым тыкэԓигъэн ейвэԓ, ымыӈ мынивмык, ейвэԓ. Кита, микынэ ԓыги, ръарыркы ӈотӄэн вай кэгԓючин? Майӈырыркайӈын. Ии, майӈырыркайӈын. Анӈэнарыркайӈын. Ой, анӈэнарыркайӈын, ии. Кулынрыркайӈын. Ии, кэгԓючин анӈэн. Таӈымыԓьо анмыт кой ухайна. Охо, ой, ынӈин ваԓьын. Ии. Ӄэԓюӄ-ым ейвэԓу гэнъэԓԓин. Ии, амынан гэмэйӈэԓԓин. Кита ԓымӈэ мынивмык: кэгԓючин. Кэгԓючин. Ии, вэԓынкыӄун тури. Ӈотӄэн-ым ръарыркы? Кита, гыт, Аня. Ӈотӄэн рыркы, этаны, ӄԓегрыркы. Ии, этаны ӄԓегрыркы. Ынык-ым ӄԓегрыркык миӈкыри ваԓьыт ваӈӄыттэ? Ии, нъумӄинэт, нымэйыӈӄинэт, нивԓыӄинэт. Чама-ым нымайыӈӄэнайӈын. Ынӈин. Ии, кита мынивмык ԓымӈэ: ӄԓегрыркы. Ии, ӄԓегрыркы. Кита предложение ӈотӄэн вай мынынвэтгавын: ӈотӄэн рыркы ӄԓегрыркы. Ымыԓьэты. Ӈотӄэн рыркы ӄԓегрыркы. Ии, амын. Ӄоԓ рыркы мынгитэгъэн. Аныӄун, ӈотӄэн ръарыркы? Ии, ынпырыркы. Ии, кита мынивмык. Ынпырыркы. Так. Ынӄэн рыркы ынпырыркы. Предложениета, ыннэн, ӈирэӄ. Ынӄэн рыркы ынпырыркы. Кита мынгитэ, миӈкыри ваԓьын. Аныӄун ԓыгэн ӄынут пэраԓьын чыгэй. Ии, ӈотӄэнат-ым ӄыцымэнат ынпыԓьыт. Ынпыԓьыт ԓыгэн ӄынут чыгэйпэрата нынъэԓӄинэт. Ии, чама-ым аныӄун ваӈӄыттэ гэрэԓинэт. Гэмԓеԓинэт ваӈӄыттэ ԓыгэн аныӄун. Чама-ым ԓеԓюӄэгти ымыӈ цыпэт ынӈин вай гэнъэԓԓинэт, аны. Ии, ԓыԓеӄэгти цыпэт ӈан. Ии, ӄынут уйӈэ гэнъэԓԓинэт ԓыԓеӄэгти. Ии. Ии, ӄэт вай. Кита ымыԓьэты мынивмык: ынӄэн рыркы ынпыԓьын. Ыннэн, ӈирэӄ. Ынӄэн рыркы ынпыԓьын. Ии, амын. Ӄоԓ рыркы мынгитэ. Ӈотӄэнат ръарыркат? Кита ӄиквытык. Ӈотӄэн вай ръарыркы? Ии, ӈаврыркы. Мынивмык ымыԓьэты: ынӄэн рыркы ӈаврыркы. Ыннэн, ӈирэӄ. Ынӄэн рыркы ӈаврыркы. Ии, ӈотӄэн ръарыркы? Ии, ӄэчыӄы, мынивмык, ии. Ыннэн, ӈирэӄ. Ынӄэн рыркы, ии, ӄэчыӄы, ынӈин. Ӄэчыӄы, ыннэн, ӈирэӄ. Ӄэчыӄы, ии. Эвытԓым ӄайрыркы, мынивмык. Ӄайрыркы, ии. Ныппыԓюӄин, еп ныппыԓюӄин. Так, миӈкыри ваԓьын? Ии, ваӈӄытӄагтэ ныппыԓюӄинэт. Ии, чама ытԓён. Ии, ԓыԓет нымэйыӈӄинэт, ковԓёкы ваԓьыт, ԓыгэн-ым нэнэнэӄэй. Ии, рыркэн нэнэнэӄэй, ныппыԓюӄинэӄэй, нытэӈӄинэӄэй. Ынӈин. Ии, чама-ым ԓеԓюӄэгти еп ныппыԓюӄинэт. Ии. Так, и ԓыгэн ӈан мынивмык, китаӄун вай, миӈкыри ваԓьын аӈӄагынник рыркы, миӈкыри ваԓьын. Кита ӄиквытык, рыркы миӈкыри ваԓьын? Ии, нымэйыӈӄин. Чама миӈкыри ваԓьын? Эчьыԓьын, ии, ынӈин, эчьыԓьын. Ынӈин нивмури, ии. Кита вай мынивмык: рыркы нымэйыӈӄин. Ии, эчьыԓьын, ии. Миӈкыри? Ии, гынкыԓьын. Ии, гынкыԓьын. Ии, мынивмык. Рыркы нымэйыӈӄин. Ии, ынӈин вай, ии. Кита мынивмык, ԓевыт миӈкыри ваԓьын? Ии, ӄэгԓынангэт, ковԓёкы ваԓьын. Ымыԓьэты, кита, мынынвэтгавын предложение. Ԓевыт ковԓёкы ваԓьын. Ԓымӈэ. Ԓевыт ковԓёкы ваԓьын. Ӄынкаԓыроквыткы. Ԓевыт ковԓёкы ваԓьын. Ии, ԓымӈэ-ым рыркак варкыт ԓыԓет. Ии, кита вай ӄынкаԓыроквыткы, эми ԓыԓет? Ӈотӄэнат ԓыԓет, ии, ӈотӄэнат рыркэн-ым ԓыԓет миӈкыри ваԓьыт? Ии, ныппыԓюӄинэт. Кита вай мынивмык: ԓыԓет ныппыԓюӄинэт. Ии, ԓымӈэ. Ԓыԓет ныппыԓюӄинэт. Ии, а'мын, ынӈин. Кита вай мынивмык, миӈкыри ваԓьыт ваӈӄыттэ ынин. Нивԓыӄинэт, ии, нъумӄинэт, ии, ниԓгыӄинэт, нитчыӄинэт. Коԓё, ԓыги ипэ миӈкыри ваԓьыт, ии. Кита мынивмык: ваӈӄыттэ янор нивԓыӄинэт, ниԓгыӄинэт. Кита вай, ии, мынивмык: ваӈӄыттэ нивԓыӄинэт, ниԓгыӄинэт. Ии, ниԓгыӄинэт. Ԓымӈэ. Ваӈӄыттэ нивԓыӄинэт, ниԓгыӄинэт. Ии, ынӈин. Гынник-ым ынраӄ чама миӈкыри ваԓьын? Кита. Аӈӄагынник. Ии, кита мынивмык: аӈӄакэн гынник. Ии, аӈӄакэн гынник. Ынӈин ынраӄ. Аӈӄакэн гынник. Ии, егыт миӈкыри ваԓьыт? Ии, ныппыԓюӄинэт егыт. Ытԓён нымэйыӈӄин, егыт-ым ныппыԓюӄинэт. Ии, чама нычивмыӄинэт. Кита рыратываԓ чама. Ии, егыт ныппыԓюӄинэт ынкъам нычивмыӄинэт. Кита вэԓет ӈотӄэн вай мынивмык, вай. Егыт. Ии, ынӈин. Егыт ныппыԓюӄинэт, нычивмыӄинэт. Ии, а'мын. Кита вай ԓымӈэ мынивмык ӈотӄэн вай ымыԓьэты каԓеё. Вай. Кита янот ӈан Владислав, ӈотӄэн ӄытвыгын. Рыркы нымэйыӈӄин. Ии, вэԓынкыӄун. Кита вай Рая. Егыт кулу квар. Ии, Аня. Ԓыԓет ныппыԓюӄинэт. Ии, ӈотӄэн гынан ӄытвыгын. Ваӈӄыттэ нивԓыӄинэт. Ии. Ниԓгыӄинэт. Ниԓгыӄинэт. Ии, кита вай Володя. Ии, ԓеԓюԓьын гынник, ӄынур гыт, ымы ԓеԓюԓьигыт. Ии, кита вай Лариса. Егыт нычивмыӄинэт. Ии, егыт нычивмыӄинэт. Ии, вэԓынкыӄунэтури. Кита мынивмык-ым, миӈкы нытваӄэн гынник рыркы. Аӈӄак, аӈӄачормык, эмнуӈкы, гэԓыткынык, омкыянвык, омнотак. Миӈкы нытваӄэн? Микынэ ԓыги? Кита Аня. Рыркы нытваӄэн аӈӄачормык. Ии, рыркы нытваӄэн аӈӄачормык. Ии, вэԓынкыӄунэгыт. Ынӈин, ӄэгԓынангэт. Ии, рыркы нытваӄэн аӈӄачормык. Ымыԓьо мынивмык: рыркы нытваӄэн аӈӄачормык. Ии, ԓымӈэ-ым миӈкы нытваӄэн? Ии, гэԓыткынык. Кита ымыԓьо мынивмык: рыркы нытваӄэн гэԓыткынык. Ии, ынӈин. Ԓымӈэ-ым миӈкы нытваӄэн? Чама аӈӄак ымы нытваӄэн. Кита ымыԓьо предложение мынивмык, ии, мынынвэтгавын. Рыркы нытваӄэн аӈӄак. Аӈӄак, ии. Вэԓынкыӄунэтури. Омкыянвык-ым нытваӄэн? Ванэван, атвакыԓьэн. Омнотак-ым? Ии, Калифорниягты ымы ныԓӄытӄинэт, ии, мургин Тихий океан. Ии, ныкалифорниянтаӄэнат мургинэт рыркат. Ии, ӄэгԓынангэт, ынӈин. Эмнуӈкы-ым нытваӄэнат? Ванэван, ванэван. Ии, рыркы нытваӄэн аӈӄак. Ии, рыркы нытваӄэн аӈӄачормык, ии, рыркы нытваӄэн гэԓыткынык. Ии, ынӈин. Ӄыгитэгыткы. Ӈутку вай рыркат ровтытванвык. Ԓыгэн тэӈнытэӈъэв нытваӄэнат ӈутку. Ӈотӄэн вай ныръэӄин рыркы? Ии, ныйыԓӄэтӄин. Ии, нарычгытваӄэн чама. Ии, ӈотӄэн миӈкыри ваԓьын рыркы? Нымэйыӈӄин эвытԓым ныӈинӄин? Ии, ныӈинӄин. Ӄэԓюӄ-ым ръэнут гэԓьутури? Ӈиныԓьын. Ии, ваӈӄыттэ нычивмыӄинэт. Ии, ваӈӄыттэ нычивмыӄинэт. Ӈотӄэнат энмэч миӈкыри ваԓьыт? Ии, ынпыԓьыт вэнԓыги-ым, аны ӄун, ваӈӄыттэ энмэч нивԓыӄинэт. Ӄоо, ӄоо. Ымыԓьо вэнԓыги нымэйыӈӄинэт. Ии, ынӈин ваԓьыт. Этъым нинэԓьыт, кита чама мынытвыгъан, рэӄэ нытэйӈэтӄин гынник рыркы. Кита янот вопрос мынкэԓичитын, кита. Рэӄэ нытэйӈэтӄин гынник рыркы? Ии, рэӄэ нытэйӈэтӄин? Рыркы нытэйӈэтӄин кыԓката. Ии, кита ымыԓьэты предложение. Аныӄун ӈотӄэн вай кыԓкат, ии, кыԓкат ынӈин ваԓьыт. Рыркы нытэйӈэтӄин кыԓката. Мынивмык: рыркы нытэйӈэтӄин кыԓката. Ии. Рыркы нытэйӈэтӄин мыргота? Ванэван. Ии, кита мынивмык. Рыркы ванэван этэйӈэткыԓьин, ии. Рыркы этэйӈэткыԓьин мыргота. Ии, ынӈин ӄэгԓынангэт. Ӄиквытык-ым, рыркы нытэйӈэтӄин ыннэ? Ээч, ванэван. Мынивмык. Кита вай гыт ӄикви. Рыркы. Рыркы этэйӈэткыԓьин ыннэ. Ии, рыркы этэйӈэткыԓьин ыннэ. Ымыԓьо мынивмык: рыркы этэйӈэткыԓьин ыннэ. Ии, вэԓынкыӄунэтури. Кита вай, рыркы нытэйӈэтӄин пипиӄыԓгэ? Ванэван, ванэван. Аныӄун ынӈин ваԓьыӄай, тэӈнытэӈӄинэӄэй пипиӄыԓгыӄай. Таӈванэван, э'нӄу нинэԓгыӄин тэйӈэтык. Ии, этъым ԓыгэн шицирму. Мынивмык. Кита вай, Михаил Антонович, гыт ӄикви. Рыркы этэйӈэткыԓьин пипиӄыԓгэ. Ии, рыркы этэйӈэткыԓьин пипиӄыԓгэ. Рыркы этэйӈэткыԓьин пипиӄыԓгэ. Ии, чама ӈотӄэн вай вэтгавӄай. Ии, вытвыта нытэйӈэтӄин рыркы? Ээч, таӈванэван. Ии, мэӈин риквъэ? Кита вай, Лариса, ӄикви. Рыркы этэйӈэткыԓьин вытвыта. Ии, рыркы этэйӈэткыԓьин вытвыта. Рыркы этэйӈэткыԓьин вытвыта. Ии, ымыԓьо ԓыги мытыԓгын, рэӄэ нытэйӈэтӄин рыркы. Ыннэ? Ии, кита вай, рыркы нытэйӈэтӄин кыԓката. Мынивмык: рыркы нытэйӈэтӄин кыԓката. Ынӈин ваԓьыт кыԓкат. Ии, ынӈин ваԓьыт. Кита ԓымӈэ мынивмык: рыркы нытэйӈэтӄин кыԓката. Ии, кита вай мынувичвэнмык, ва? Кита рыркано мыннъэԓмык, ва? Ии, мыныԓӄунмык, ымыԓьо мыныԓӄунмык. Янор мынивмык ынкъам мынынкаԓыровын. Мури нымэйыӈмури. Янор мынивмык: мури нымэйыӈмури. Ԓымӈэ. Мури нымэйыӈмури. Мынынкаԓыровын: мури нымэйыӈмури. Ии. Эвԓываӈӄытыԓьыморэ. Ыннэн, ӈирэӄ. Эвԓываӈӄытыԓьыморэ. Ԓымӈэ. Эвԓываӈӄытыԓьыморэ. Мынынкаԓыровын: эвԓываӈӄытыԓьыморэ. Ии. Ӈотӄэнат мургинэт егыт. Мынивмык янор: ӈотӄэнат мургинэт егыт. Ӄынкаԓыроквыткы. Ӈотӄэнат мургинэт егыт. Ии, ԓымӈэ мынивмык: ӈотӄэнат мургинэт егыт. Ии. Эми мургин тэйӈэт? Кита ынӈин мынынкаԓыровын. Эми мургин тэйӈэт? Ԓымӈэ. Эми мургин тэйӈэт? Ии. Ӈотӄэн мургин тэйӈэт. Мынивмык: ӈотӄэн мургин тэйӈэт. Кита ынӈин мынынкаԓыровын. Ӈотӄэн мургин тэйӈэт. Ԓымӈэ. Ӈотӄэн мургин тэйӈэт. Кита ымыԓьэты мынынкаԓыровын, ии, мынынкаԓыровын. Мури нымэйыӈмури. Эвԓываӈӄытыԓьыморэ. Ӈотӄэнат мургинэт егыт. Эми мургин тэйӈэт? Ӈотӄэн мургин тэйӈэт. Ии, коԓё ныԓгитэӈмури. Рыркаморэ. Ии, ӄывакъотык. Амын. Рыркы нытэйӈэтӄин, чама рыркы тэйӈэту ныԓгыӄин. Кита ӄиквытык, рыркы тэйӈэт микын? Рыркы тэйӈэт микын? Ии, микын тэйӈэт рыркы? Микынэ ԓыги? Ии, о'равэтԓьата, ии. О'равэтԓьэн. Миӈкри ратва предложение? Мэӈин риквъэ? Рыркы тэйӈэт о'равэтԓьэн. Ии, мынивмык: рыркы тэйӈэт о'равэтԓьэн. Ии, ӄэгԓынангэт ынӈин. Ымыԓьо ԓымӈэ мынивмык: рыркы тэйӈэт о'равэтԓьэн. Ԓымӈэ микын? Умӄин. Ии, умӄин. Кита, гынникин-ым чама, гынникин. Ымы нынуӄин гынникэ, нынуӄин. Кита вай гынан ымыԓьэты предложение ӄынвэтгават. Ӄикви. Рыркы микын тэйӈэт? О'равэтԓьэн. Ии, ымыԓьэты, ии, гынникин. Ымыԓьэты предложение: рыркы тэйӈэт. Рыркы тэйӈэт о'равэтԓьэн, гынникин. Ии, гынникин. Так, ии, тэӈнымэԓьэв. Кита, ымыӈ мури ынӈин мынивмык: рыркы тэйӈэт о'равэтԓьэн, гынникин. Ии, ԓымӈэ-ым микынэ? Эт умӄин, ии. Ынӈин. Рыркы тэйӈэт ынӈин. Ой, эԓԓэ, ванэ, ӄырымэн. Ӄырымэн. Ии, миӈкыри мытривмык, миӈкыри? Рыркы тэйӈэт. Ии, ынӈин вай. Миӈкыри, микынэ ԓымӈэ нинэнуӄин рыркы? Ии, умӄэт, кита. Иӈыпчиӄин, умӄин. Иӈыпчиӄин рыркы тэйӈэт, иӈыпчиӄин нинэнуӄин рыркы. Ии, нинэнуӄин. Миӈкыри мытривмык? Кита вай. Рыркы тэйӈэт иӈыпчиӄин. Иӈыпчиӄин, ии. Мынивмык: рыркы тэйӈэт иӈыпчиӄин. Чама умӄин. Ии, мынивмык ынӈин вай: рыркы тэйӈэт умӄин. Ии, тэӈнымэԓьэв. Ымыԓьэты предложение ынкъам мынивмык, микынэ нинэнуӄин вай. Ымыԓьэты ынӈин предложение мынтэйкын. Рыркы тэйӈэт о'равэтԓьэн, гынникин, иӈыпчиӄин, умӄин. Ии, ынӈин. Вытвытэн-ым? Ванэван. Миӈкыри мытривмык? Кита, Аня. Рыркы ӄырымэн тэйӈэт вытвытэн. Ии, ынӈин. Рыркы ӄырымэн тэйӈэт вытвытэн. Ии, вытвытэн. Мынивмык ымыԓьо: рыркы ӄырымэн тэйӈэт вытвытэн. Вытвытэн. Ии. Рыркы ӄырымэн тэйӈэт ынӈин вытвытэн. Ии, таӈымыԓьэты мынивмык. Рыркы тэйӈэт. Ԓымӈэ мынивмык: рыркы тэйӈэт о'равэтԓьэн, гынникин, иӈыпчиӄин, умӄин. Ии, рыркы тэйӈэт о'равэтԓьэн. Ии, ынӈин, рыркы тэйӈэт о'равэтԓьэн. Кита, предложение мынивмык: рыркы тэйӈэт умӄин. Ии, ӄэгԓынангэт, рыркы тэйӈэт умӄин. Ӄоԓ-ым ӈан. Ымыӈ ынан нинэнуӄин рыркы. Мынивмык: рыркы тэйӈэт иӈыпчиӄин. Ӄэгԓынангэт, ынӈин. Рыркы тэйӈэт иӈыпчиӄин. Кита, ымыԓьо мынвэтгавнат, ии. Рыркы тэйӈэт о'равэтԓьэн, умӄин. Ии, ԓымӈэ мынивмык. Рыркы тэйӈэт о'равэтԓьэн, умӄин, иӈыпчиӄин. Ии, амын, ӄэгԓынангэт, ынӈин. Ръэнут-ым нытэйкыӄин рэпаԓгэпы? Ԓиԓит? Ванэван. Ванэван. Ԓымӈэ-ым ръэнут? О, накун пинтыӄэтгъи къэԓит. Ии, къэԓит нытэйкыӄинэт? Ии, рэпаԓгэпы ванэван. Так, кита вай, а ӄонагтэ? Ванэван нытэйкынэт ӄонагтэ. Ии? Ы'твъэт нытэйкыӄинэт. Ӄэгԓы, ынӈин, ы'твъэт нытэйкыӄинэт. Ынан мытратвыӈын нэ клен мынгитэн, ръэнут нытэйкыӄин ԓымӈэ. Куԓтэт нытэйкыӄинэт. Итыкым куԓтэт, рэпаԓгыт ныяаӄэн, мыкычьо рынки унъэԓ, унъэԓ. Унъэԓин ныяаӄэн рэпаԓгын. Рэпаԓгын, рэпаԓгын. Ԓымӈэ-ым чаат, чаат-ым нытэйк... Ванэван, ии. Таӈванэ ныяан. Ӈиԓгын-ым. Ӈиԓгын нытэйкыӄин. Кита вай, мынивмык. Михаил Антонович, гыт ӄикви: ръэнут-ым нытэйкыӄин рэпаԓгэпы? Предложение. Рэпаԓгэпы нытэйкыӄин ы'твъэт, куԓтэт, куԓтэт, эсэ мачмыкычьо унъэԓ куԓтэну ныяаӄэн, ынкъам ӈиԓгын. Ии, ӈиԓгын. Куԓтэт, ӈиԓгу ныяаӄэн. Ии. А рэпаԓгын это что? Рэпаԓгын, ынӄэн кожа и шкура моржа. И теперь предложение: рэӄэ, ръэнут нытэйкыӄин, мынивмык: рэпаԓгэпы нытэйкыӄин вай ръэнутэт? Кита, Аня, гыт ӄикви. Рэпаԓгэпы нытэйкыӄин ы'твъэт. Ы'твъэт. Ынкъам ӈиԓгыт. Ынкъам ӈиԓгыт. Ии. Чама-ым ӄоԓ нитӄинэт куԓтэт. Ымыӈ мачынан мынивмык, ии. Кита вай, ымыԓьо: рэпаԓгэпы нытэйкыӄин ы'твъэт, куԓтэт, ӈиԓгын. Ии. Аптан ванне. Ръэнут, ръэнутэт гэтэйкыԓинэт. Ии, эԓит, ӄонагтэ и чаат. Так, миӈкыри мытривмык? Рэпаԓгэпы гэтэйкыԓинэт. Ии. Эԓит, эԓит, ӄонагтэ, Ии, рэпаԓгэпы гэтэйкыԓинэт ынӈин: ԓиԓит, эԓит, ӄонагтэ и чаат. Кынмаԓ-ым ымыԓьо мынивмык. Ии, рэпаԓгэпы. Гэтэйкыԓинэт. Ии. Эԓит, ӄонагтэ, чаат. Ии, вэԓынкыӄунэтури. Аныӄун ӈотӄэн ынӈин ваԓьын ытвъэт. Ии, ԓыгэн таӈӄонпы ныяаӄэн тэйкык ынӈин ваԓьын ытвъэт. Чама китаӄун ӄиквытык: ытвъэт тайкынво ныяаӄэн микынин рэпаԓгын? Ӈаврыркэн. Ӈаврыркэн, ии, ӄэгԓынангэт ынӈин. Ӈаврыркэн. Мынивмык: ытвъэт тайкынво ныяаӄэн ӈаврыркэн рэпаԓгын, ии. Мынивмык: ытвъэт тайкынво ныяаӄэн ӈаврыркэн рэпаԓгын, ии. Кита ԓымӈэ. Ытвъэт тайкынво ныяаӄэн рэпаԓгын. Ии, вэԓынкыӄунэтури. Ытвъэт тайкынво ныяаӄэн ӈаврыркэн рэпаԓгын. Ынӈин мынивмык. Ии, ԓымӈэ мынивмык. Ытвъэт тайкынво ныяаӄэн ӈаврыркэн рэпаԓгын. Ии, ӄэгԓынангэт ынӈин. Аныӄун ӄыгитэгыткы. Тэԓенъеп ваӈӄытгыпы нытэйкыӄинэт ынӈин ваԓьыт, амаԓваӈ ваԓьыт гынниӈӈыттыкинэт яанаӈат. Тэԓенъеп археолога-ым гэԓьуԓинэт Эквэнык-ым, Увэԓеӄача тэԓенъеп гатваԓен ынӄэн нымнымӄай. Тэԓенъепкин нымным. Ии, тэԓенъепкин нымным Эквэн. Археолога гатанынныӈԓен Арктическая Троя. Гэԓьуԓинэт ынӈин ваԓьыт таӈпэраԓьыт, ԓыгэн и яанаӈат, ԓыгэн и тэминӈыт яанаӈат, ӈотӄэнат вай. Ии, туккэт, наӄам ԓыгэн нытаӈпэраӄэнат. Гэтэйкыԓинэт ваӈӄыта. Ии, ваӈӄыта гэтэйкыԓинэт. Мынтэйкыгъэн. Китавай, турык варкыт. Ии, кэԓит. Вэтгавыт тыкэԓинэт турыкагты. Ӈотӄэнат вэтгавыт, ӄытэйкыгынэт пыӈыԓӄай «Рыркы». Ынкъам пыӈыԓӄагтэ ратвыӈытык. Китавай, Владислав, гыт. Ии, кита. Рыркы гынник аӈӄак. Ии, эвытԓым аӈӄагынник. Аӈӄагынник. Ԓевыт, мэйӈыԓевыт. Рыркэн ԓевыт нымэйыӈӄин. Ии. Рыркэн ԓыԓет ныппыԓюӄинэт. Рыркэн иут нычивмыӄинэт. Ии, нычивмыӄинэт. Рыркэн ԓеԓют. Иукивал. Иуки. Иуки. Ии, иукиӄинэт, ии. Рыркэн ваӈӄыт нымэйыӈӄинэт. Нымэйыӈӄинэт. Рыркэн ваӈӄыт нивԓыӄинэт. Нивԓыӄинэт, ии. Рыркэн ваӈӄыт ниԓгыӄинэт. Ӄэгԓынангэт ниԓгыӄинэт. Рыркэн ваӈӄыт нитчыӄинэт. Ии, нитчыӄинэт. Аӈӄак. Ӄэгԓынангэт аӈӄакэн гынник. Ӄэгԓынангэт нымэйыӈӄин. Рыркы нъумӄин. Кувԓюку ваԓьын ԓевыт рыркэн. Коԓё. Таӈымыԓьэты ԓыгэн мытԓьун, ӄынут ԓыгэн рыркы. Ии, вэԓынкыӄун. Кита, Михаил Антонович, гыт ӄыпыӈыԓтэԓ. Мэйӈыгынник рыркы, аӈӄакэн. Чама аӈӄагынник, ӄынур ръэвыт. Ии. Ԓевыт ынин нымэйыӈӄин, чама кувԓюку ваԓьын. Ии. Ԓыԓет-ым ныппыԓюӄинэт, ԓыԓет рыркэн. Ии. Егыт нычивмыӄинэт, чама ныппыԓюӄинэт. Ии. Ԓеԓют нивԓыӄинэт, чама нирвыӄинэт. Нирвыӄинэт. Ӄынут титит ваԓьыт. Ого. Ии. Ынӄэната тэӈнирвыӄинэт. Ваӈӄыт рыркэн нивԓыӄинэт, нитчыӄинэт, ниԓгыӄинэт, номрыӄэнат чама. Ии, чама номрыӄэнат. Ии, рыркы коԓё майӈаӈӄагынник, нъумӄин, таӈкоԓё ӄутти кувԓюку ваԓьыт. Ии, коԓё, ымыԓьо ваԓём. Ии, кита гынин пыӈыԓ, Ӄайрайс. Рыркы гынник аӈӄакэн. Ии, аӈӄакэн. Аӈӄакэн. Ԓевыт ынин нымэйыӈӄин. Ԓыԓет ныппыԓюӄинэт. Ии, ныппыԓюӄинэт. Ԓеԓют нивԓыӄинэт. Ии, нивԓыӄинэт, мачынан ԓыгэн. Ваӈӄыт ниԓгыӄинэт. Ниԓгыӄинэт, ии. Ынкъам нымэйыӈӄинэт. Ии, нымэйыӈӄинэт. Рыркы нымэйыӈӄин, нъумӄин. Нъумӄин. Кувԓюку ваԓьын. Так, вэԓынкыӄун, Ӄайрайс. Амын ԓыгэн гынин рыркы нытаӈпэраӄэн. Кита, гынин рыркы миӈкыри ваԓьын? Рыркы аӈӄагынник, ныԓгинымэйыӈ гынник. Чама егыт ныԓгиныппыԓюӄинэт. Ваӈӄыт-ым ныԓгинивԓыӄинэт. Ии. Ԓыԓет ныԓгиныппыԓюӄинэт. Ԓеԓют ныԓгинивԓыӄинэт. Чама ныԓгинымэйыӈ. Ии, ԓыгэн гынин рыркы ԓыгэн нытаӈпэраӄэн. Кита вай, Аня. Рыркы аӈӄакэн гынник. Ԓеԓюԓьын. Ии. Егыт нычивмыӄинэт. Ԓевыт кувԓюку ваԓьын. Ӄэгԓынангэт. Ԓыԓеӄэгти ныппыԓюӄинэт. Нымэйыӈӄин. Ии. Нъумӄин. Ии. Ынин ваӈӄыттэ нивԓыӄинэт. Нивԓыӄинэт. Ии. Вэԓынкыӄунэгыт. Кита вай, Володя. Гынин рыркы, гынин пыӈыԓӄэй. Рыркы аӈӄакэн гынник. Ии. Ԓевыт ковԓёк ваԓьын. Ии, ӄэгԓынангэт. Ԓыԓет ныппыԓюӄинэт. Ии, ныппыԓюӄинэт. Ваӈӄыттэ нивԓыӄинэт, нивԓыӄинэт. Ии, ынин. Ынӄэн аӈӄакэн гынник. Аӈӄакэн гынник. Ии, вэԓынкыӄунэгыт. Ии, нычивмыӄин. Ии. Ваӈӄыт нычивмыӄин. Ии. Ии, вэԓынкыӄунэгыт, Володя. Ии, кита вай, Лариса. Рыркы аӈӄакэн гынник. Ии. Аӈӄачормык ваԓьын. Ии. Нымэйыӈӄин. Ии. Ԓевыт ынин таӈковԓёк ваԓьын. Ии. Ԓыԓет ныппыԓюӄинэт. Ваӈӄыттэ нивԓыӄинэт, ии, нивԓыӄинэт. Ии. Нитчыӄинэт. Нитчыӄинэт. Нэрмэӄинэт, нъумӄинэт, нытоӄэн ӄинэт. Ныгтиӈӄин, нымэйыӈӄин, ныгтиӈӄин. Ԓыгэн гынин рыркы ныгтиӈӄин. Ии, ԓыгэн мургинэт рыркат коԓё гатаӈпэраԓенат. Ии, мургин урок пԓыткоӈӈо. Ӄиквытык, миӈкэмиԓ ватык игыр урок. Миӈкэмиԓ ватык игыр урок? Ии. Миӈкэмиԓ ватык? Тэӈычьын. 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 Ии, чама ӈотэн ынкы, ԓыгэн коԓё, ԓыгэн никитэ, урок, миӈкы тумгыт. Вэԓынкыӄунэ. Ӄутти тумгыт ӈутку ваԓьыт вэтгавыт тургин ԓыги нинэԓгынэт. Вэтгавыт ӈутку ваԓьа ынкъам ԓыги. Ии. Вэԓынкыӄунэгыт, Надир. Вэԓынкыӄунэтури, тури. Ии, вэԓынкыӄунэтури. Ԓыгэн ымыӈ мургин урок пԓыткугъи. Аттав, нымэԓьэв, ԓыгэн тэӈнымэԓьэв мынытвамык. Ии.